ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ቀዳሚት ሰንበት። ንጽሕት ወብርህት ወቅድስት በኵሉ እንተ ሐቀፈቶ ለእግዚእ በእራኃ ወኵሉ ፍጥረት ይትፌሥሑ ምስሌሃ እንዘ ይጸርሑ ወይብሉ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ፣ ተፈሥሒ እስመ ረከብኪ ሞገሰ፣ ተፈሥሒ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ናስተበፅዕ ዕበየኪ ኦ ግርምት ድንግል፣ ወንፌኑ ለኪ ፍሥሓ ምስለ ገብርኤል መልአክ፣ እስመ እምፍሬ ከርሥኪ ኮነ መድኃኒተ ዘመድነ ወአቅረበነ ኀበ እግዚአብሔር አቡሁ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ከመ ከብካብ ዘአልቦ ጥልቀት መንፈስ ቅዱስ ኀደረ ላዕሌኪ ወኀይለ ልዑል ጸለለኪ። ኦ ማርያም አማን ወለድኪ ቃለ ወልደ አብ ዘይነብር ለዓለም መጽአ ወአድኀነነ እምኃጢአት ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ዘመድ ዘእምሥርወ ዳዊት ወለድኪ ለነ በሥጋ መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋሕድ ቃል ዘእምአብ ዘእምቅድመ ዓለም ህልው ኀብአ ርእሶ ወነሥአ እምኔኪ አርአያ ገብር ሰአሊ ለነ ቅድስት። ኮንኪ ዳግሚተ ሰማይ ዲበ ምድር ኦ ወላዲተ አምላክ ሠረቀ ለነ እምኔኪ ፀሐየ ጽድቅ ወወለድኪዮ በከመ ትንቢተ ነቢያት ዘእንበለ ዘርዕ ወኢሙስና ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ደብተራ እንተ ተሰመይኪ ቅድስተ ቅዱሳን ወውስቴታ ታቦት በወርቅ ልቡጥ እምኵለሄ ወውስቴታ ጽላተ ኪዳን መሶበ ወርቅ እንተ መና ኅቡእ ዘውእቱ ወልደ እግዚአብሔር መጽአ ወኀደረ ኀበ ማርያም ድንግል ዘእንበለ ርኵስ ተሰብአ እምኔሃ ቃለ አብ ወወለደቶ ውስተ ዓለም ለንጉሠ ስብሐት መጽአ ወአድኀነነ። ትትፌሣሕ ገነት እመ በግዕ ነባቢ ወልደ አብ ዘይነብር ለዓለም መጽአ ወአድኀነነ እምኃጢአት ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተሰመይኪ እመ ለክርስቶስ ንጉሥ እምድኅረ ወለድኪ ኪያሁ ነበርኪ በድንግልና በመንክር ምስጢር ወወለድኪዮ ለአማኑኤል ወበእንተዝ ዐቀበኪ እንበለ ሙስና ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ሰዋስው ዘርእየ ያዕቆብ እግዚአብሔር ላዕሌሁ እስመ ጾርኪ በከርሥኪ ኅቱም ዘኢይትዐወቅ እምኵለሄ ኮንኪ ለነ ሰአሊተ ኀበ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተሰብአ እምኔኪ በእንተ መድኃኒትነ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ናሁ እግዚእ ወፅአ እምኔኪ ኦ ቡርክት ጽርሕ ንጽሕት ያድኅን ኵሎ ዓለመ ዘፈጠረ በዕበየ ሣህሉ ንሰብሖ ወንወድሶ እስመ ውእቱ ኄር ወመፍቀሬ ሰብእ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ ድንግል ዘእንበለ ርኵስ ልሕኵት ንጽሕት ክብረ ኵሉ ዓለም ብርሃን ዘኢትጠፍእ መቅደስ ዘኢትትነሠት በትረ ሃይማኖት ዘኢትጸንን ምስማኮሙ ለቅዱሳን ሰአሊ ለነ ኀበ ወልድኪ ኄር መድኃኒነ ይምሐረነ ወይሣሀለነ ይስረይ ኃጢአተነ ሰአሊ ለነ ቅድስት። እጅዎ ላይ ያለውን ስልክ ብቻ በመጠቀም ከዘወትር ጸሎት ጀምሮ ውዳሴ ማርያም፣ መዝሙረ ዳዊት እንዲሁም ሌሎች ከዚህ ላይ የተዘረዘሩትን የንባብ ትምህርቶች በኦንላይን መማር ይፈልጋሉ? እንግዲያውስ እኛ ኢትዮ ግዕዝ ሚዲያዎች ከሀገር ውስጥና ከሀገር ውጭ ከ100 በላይ ተማሪዎች ቴሌግራም ላይ live እያስተማርን እንገኛለን። እርስዎም ተመዝግበው መማር ከፈለጉ በዚህ ስልክ አሁኑኑ ይጻፉልን። በግልም ይሁን በቡድን፣ ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ በሚመችዎት መልኩ እናስተምሮታለን። ሁሌም ምዝገባ፣ ሁሌም ትምህርት አለ። ለበለጠ መረጃ የቴሌግራም ገጻችንን ይቀላቀሉ። የቴሌግራም ገጻችንን መቀላቀልና የአብነት ትምህርት live መማር ከፈለጉ፣ በመጀመሪያ የቴሌግራም መተግበሪያዎትን ይክፈቱ። በመቀጠል የsearch ምልክቷን በመጫን @EthioGeezMedia ብለው ይጻፉ። ከዚያም ኢትዮ ግዕዝ ሚዲያ ንባብ ቤት የሚለውን አንዴ ይጫኑ። በመጨረሻም ከታች join የምትለዋን ምልክት ነክተው ይቀላቀሉና ለእርስዎም ይሁን ለልጆችዎ የሚፈልጉትን ትምህርት መርጠው በየዕለቱ ይማሩ። ተፈሥሒ።